大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakay tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinqacan, imaza i tua 8 a sulatan, imaza i tua 1 karan patje 22 karan. 創世記8章1節到22節。 Inika na dremaudraw a Cemas tjai Nuya katua marka qemuziquzip i tua varkul. Pavali nua Cemas a i kadjunangan. Pai, patagilj a mekedri a zaljum. Qelevan a sicevud nua zaljum i taladj tua kadjunangan, katua kasizuanan nua qudjalj i kalevelevan. Pai, melay a qudjalj. Pai, 150 a qadaw a patje mekedrikedri a zaljum. Au ka sika 7 a qiljas katua 17 a qadaw, seceker a varkul i vavaw tua gadu i Yalara. Pai, patje mekedrikedri sakamaya a zaljum, saka ka sika 10 a qiljas ka sangasangasan a qadaw, mapacun a marka gadu. Ka cemalivat tua 40 a qadaw, suqelevan ni Nuya a qezung nua varkul, sa pacasaw tua qaqa a ita. Aicu a qaqa, miperper a pacacikel a patje makulji a zaljum i kadjunangan. Sa inianan ka nakicepeliw. Pai, pacasaw uta ti Nuya tua vaduvadu a ita, a uri kilingaw tu ki mekedri anga a zaljum aya varung. Ljakua na malimu anan a kadjunangan tua zaljum, saka neka nu kicaingan nuazua vaduvadu. Manasika kicepeliw a sema tua varkul. Pai, patjumaen ni Nuya tua varkul. Ka cemalivat uta tua makapitju, pacasaw a mumalj ti Nuya tua vaduvadu. Ka uri masulem anga kicepeliw azua a vaduvadu a sema tjai Nuya a na temangpang tua namiledep a veve nua kanlang. Pai, kemeljang ti Nuya tu na mekedri anga a zaljum. Cemalivat anan tu pitju a qadaw sa pacasaw ti Nuya tua vaduvadu. Manu inianga ka kicepeliw azua vaduvadu. Pai, ka sangasangasan a qiljas ka 1 qadaw tu sika 601 nua cavilj ni Nuya, makulji anga a zaljum i kadjunangan. Pai, suqelevan anga ni Nuya a caqev nua varkul, sa pacun a palalivulivul, sa kelang tu metad anga a kadjunangan. Ka sika 2 qiljas katua 27 a qadaw, kemala metaqedan anga a kadjunangan. Pai, a qivuin ti Nuya nua Cemas a maya tucu. Tisun katua su cekelj, a marka su aljak, marka su tarev, casavu a mapuljat a kemasi tua varkul. Azua nakidjadjalan tjanusun a marka qayaqayam a qemuziquzip katua marka a tjuvitjuvi pacasavu uta tua varkul, ula maudalj a sepulingelinget tusa kadjunangan, ayain. Pai ti Nuya katua cekelj a marka aljak katua tarev, casaw tua varkul, a marka qemuziquzip a qatjuvitjuvi katua qayaqayam, tjara casasaw anga a kemasi tua varkul. Pai, seman papatjavangan ti Nuya sa piliqi tua qemuziquzip katua qayaqayam, tjara ita a kemasi tua marka qemuziquzip katua qayaqayam a namacingki a makaya sipagawgaw tua Cemas, sa lamai a pagawgaw tua Cemas a pi papatjavangan. Kalevain nua Cemas azua salumanan nua sinikaleva ni Nuya. Pai, penenetj a Cemas tua varung a maya tucu. Kemeljang aken tu nakuya a kinemeneman nua caucau a kemasi kakedrian. Ljakua inika ken a uri kemuyac a mumalj tua kadjunangan a masan kinudan nua caucau. Inika ken a uri mumalj a muri tua kate nasinasian a valjualjut anga a penuljat. Inika uri patizua a sivusaman a sikiinuman, a vucelecelj a vuceljan, a culjuan, a kala laleqelan, a kala zalangzangan, a muqadaqadaw, a qezemezemetj a patje madjalun azua vilivililjan a qadaw nua kadjunangan, aya Cemas. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik i maza i tua 創世記的8章1節到22節。Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 上帝愛受造界。 上帝悅納挪亞所獻的馨香之祭，決定不再因人的行為詛咒大地。人的邪惡曾使大地和其上的生物連帶受毀滅，但洪水之後，上帝決意要賜福大地與其上的生物。上帝知道人從小就心思邪惡，所以他應許不再因人的行為咒詛大地，也不毀滅地上所有的生物。 上帝愛世人，也愛他所創造的世界。上帝應許，只要大地存留一天，地上一定有播種，有收穫，有寒暑、冬夏和日夜。 Sinaya pasemalaw tjanuitjen nua Cemas tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Saka tucu a kadjamadjaman na sinipakinemenem tjanuitjen. 上帝愛世人，上帝也愛他所創造的世界。 上帝所愛的我，要如何與上帝同心來保護這個世界？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman na sinipakinemenem tjanuitjen. Na tjinana kigalju a kinemenem tua mana sinipakinemenem tjanuitjen tucu a qadaw, aya kana pasemalaw saka kiqinuli. 創造天地的阿爸父，感謝你應許不因人的罪來詛咒大地，讓大地充滿你的恩典，並讓我能在你賜福的大地上安居。 我要時時稱謝你，珍愛你所賜的一切。奉主耶穌的名祈禱，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namaka tjinana miseljaseljang a sumupu a kilangeda tua mana pazazekatj nua Cemas, la tjinana kemeljang tua mana kiljivak nua Cemas tjanuitjen a mapuljat i maza i kacauan a temalsidilan, aya kana pasemalaw, la tjinana suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。